Hoy vamos a aprender los 32 abecedarios en idioma maya mam, cinco vocales y 27 consonantes. Ayin María Clara López Pablo, te txolja te Txechman, atzin ja'ne ok tzin qo yolil, tze'n kyq'umajtz q'ajtz'ib'qe toj qyol mam. A tnejil, A, A. B', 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 B'. Ch, Ch, Ch. Ch', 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 Ch'. E, E, E. I, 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 I. J, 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 J. K, K, K. K', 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 K'. Ky, Ky, Ky. Ky', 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 Ky'. L, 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 L. M, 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 M. N, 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 N. O, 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 O. P, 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 P. Q, Q, Q. Q', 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 Q'. R, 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 R. S, S, S. T, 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 T. T', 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 T'. Tx, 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 Tx. Tx', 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 Tx'. Tz, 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 Tz. Tz', Tz', Tz'. U, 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 U. W, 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 W. Y, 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 Y. Xh, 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 Xh. X, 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 X. Jun t'ak, jun t'ak, jun t'ak, jun t'ak. A njax kyib'aj junxa tz'ib'. Alkyeqe mi xi el kynik' moqa at jun kyqanb'itz, kytz'ib'inkuy tzalu ti'j yek'b'il lu, xpon yek'b'il. Tojxi juntl maj chjonte kye'y tu'n xi kyka'yin ti'j a'yeqe q'ajtz'ib'qe toj qyol mam.